Yayasan YNS Center selalu memanfaatkan Jumat Berkah untuk berbagi antar sesama. Penyaluran paket bantuan ini dibagikan kepada jamaah usai melaksanakan sholat Jumat berjamaah. Kali ini, YNS Center menyalurkan bantuannya pada jamaah di Masjid Al Mubarak di Jalan Bina Karya, Simpang Jagung, Banjarmasin Barat, tengah hari Jumat, 19 Maret 2021. Yayasan YNS Center memanfaatkan Jumat Berkah untuk berbagi antar sesama. Penyaluran paket bantuan ini dibagikan kepada jamaah usai melaksanakan sholat Jumat berjamaah. Kali ini, YNS Center menyalurkan bantuannya pada jamaah di Masjid Al Mubarak di Jalan Bina Karya, Simpang Jagung, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, tengah hari Jumat, 19 Maret 2021. Penyaluran ratusan paket bantuan yang dilakukan DPD Partai Golkar ini bekerja sama dengan Kerukunan Keluarga Bakumpai atau KKB. Perwakilan YNS Center, Gusti Erpin Wardana, wayah takuni Prima TV, memadahkan penyaluran paket bantuan ini adalah kegiatan rutin yang dilaksanakan founder YNS Center, yakni Yuni Abdi Nur Sulaiman. Menurut Gusti Erpin Wardana, kegiatan ini sudah memasuki putaran kedua wan akan terus berlanjut. Ini sudah masuk kepada putaran kedua yang mana hari ini kita laksanakan di Masjid Al Mubarak Simpang Jagung. Mana kita lihat tadi, ya, alhamdulillah jemaahnya banyak, ya, di sekitar sini. Mereka sholat Jumat, dan kita tadi ada membagikan paket untuk mereka jemaah yang sholat Jumat di Masjid Al Mubarak. Berapa banyak, Bang, tadi dibagikan? Kita bagikan sekitar 300-an. Harapannya sendiri, Bang, terkait kegiatan ini? Harapan saya, ya, memang kita terus jalan untuk kita berbagi, berbagi kepada masyarakat. Itulah tujuan daripada YNS Center, yang mana kita juga ada kegiatan juga pas bulan puasa, ntar setelah bulan puasa, ya, terus-meneruslah kita berbagi buat sesama. Ketua Masjid Al Mubarak, Kiai Haji Adi Maskuni, mengucapkan terima kasih atas perhatian dari YNS Center nang telah memperhatikan warga di sekitaran kawasan Pelambuan ini. Mudah-mudahan ya masyarakat itu merasa terbantu benar itu, soalnya kan sangat diharapkan oleh masyarakat yang sangat memerlukan itu. Memerlukan bantuan-bantuan itu. Ya, jadi kami ini, kita selaku ketua masjid, mengucapkan terima kasih atas bantuan daripada Guru Hasnur kah? Iya. Nah, untuk memberikan sembako kepada masyarakat yang sangat benar-benar artinya membutuhkan bantuan kita. Di kesempatan ini, Wakil Sekretaris Bidang Pemenangan Pemilu Wilayah Kalsel 1 Banjarmasin, Gusti Erpin Wardana, didampingi anggota DPD Partai Golkar Banjarmasin, Dokter Aulia Ramadan Supit, mewakili founder YNS Center Yuni Abdi Nur Sulaiman, jua menyerahkan bantuan berupa sembako pada warga di sekitar masjid. Nah, ganti ya. Dah. Ya, sambung lagi satu. Ya, sambung lagi. Nah, habis itu Bu Erwin ya, Mas, jadi salah satu lagi. Ya, boleh. Nah. Oke, oke. Sak boleh.